Wa kan te kok mo ko shwa ta mon den. Yani ana te ta wura siyasin ti ya war kan ba ko kon Sudan. Te mi gana protect ana te kok mo me shu ko ko na kunyan kan mon. Ani se mo te kam do ngam wa. Mi ko bor den aro mi si te chigana kwan ma siyasa Sudan muna. Ani pin mo den. Ani do rana ti mo shu kum pe mo den kal mo pije un ga alamu. Kariye. Yan gadget. Ani mo bit tani chigana ana. We can give God a credit 100 percent. Asa dishesan, i pa amun. Wadi gi do tara ummi isa jida. Uki dishan mishana warga mo. An kwani pa America se in mo, ana ina pa Australia, ana pura mo mon cash. Ba tuj maru ummi sadan. Ana wot dan ko ba history wadi gan nan ta wana asa ki hari gwa kwani pa. Am den kwara gwa ke mbul jan. Taga imbri inin mo pene itan, i pa i mo yuga, ta mo ko pa i panyan dumun, i yugu mo sule, kal mo warga di. Asa mishari isa. Ba gi kulu, kulu, pene junub, bese mo nan gi yaiga mo wa hakuma dan. A kam go i piri besene. Ba am isa gi get very close e mbul jan. But the closest we get, then he can, ko ram ba dishes kana, then kubra hamsa. Ki ko ram bisa am sukan face to face. Ki kubra hamsa mara. Ba awal tuj ki mi ga nyakat tani am kan alama kwani na Yagub mission yar kanisa. Ram bela tuma imo yan mi. Abu kan kwan kiri bit asiran. Am ga alam kwan kanisa am Sudan. He's a man of passion. Taga passion dan ga fan mi do ngam ko kwan pidi. And he's willing to build up his community. Isa guna ya sisa. Pur pen mun kan dan. Dani am gi taga connection gi jayar gi gama am gi wan twa. Taman wadi gi mishar ga hara dani. Tin dot pe wachan ga neten dan. Da wadi bi de chan gana. Dani they are very close. Ya wa am gi connect ya kari tala neten dan. And we get to know each other. Ya mo chan gi mishkina mo sule, sule bese. Am gi ko mo communication. Am gi kadir mo alam muche nya kanina. I kanisa mo kanisa na tuma da. And we did our best to try to educate our community. And arigi di di pena 98 jan nan. Da i mon ka mo po mo san arigi kadir mo mi kwana tarjama. I mo ma po madan. At the same time, dani hakuma gi kala dum. Kalum. Al gi kalum mo dani am gi imo ado kango kulut. Kwando kal nafsu the same thing. Kwando to hadim. Kum ngap ma hakuma gi tal mi gira hakuma dani a service. Ngap hakuma adi. Ba dan tawati bi urmi wa talim shoka kahara. Dan tag misha e. Umishu ki woni kin tana dubat lakin ki moncha mbuni dani. Isa yaga kam ki hit moncha isa taman ari dan. Yaga kam ki chimun ka 2015 dani. Kadi dit ki tari moncha is. Ari tag moncha yuka mugaddam diba. Tag moncha yuka mugaddam. Tulut de ka kuro. Ka mugaddam adan. Pen mar mor te yaba i suk bese. Dina tang chul suk tal kuro de. Pen mar bese re mor te mi yaba i mo an chul hit ma Joseph. Isan kan ton ta mo chan. A brigadier general chan hit ma Joseph da. Ba mo pina chan ki kan chore te ya chine. Ba isa mishana kan gi tonga mo te hazala de muniza. Bari da ko ja kwane ka hara mara even the Isaac pura that you para Isaac sumo joro kan. Jackson da we need to find a way to get him out. Nana kal mo pija ba mo ngam ta wadira ni taga vision gumbamba. Taga vision then he will be a governor one day. Ko dan gi toron ma Isaac gani. Ko wajan mo taga governor ka jima kamo. And he attended asa mi course ma Arabi o English again, burin mi salam san. And he have so much certificates and in ko more than 10 wala kam more, he should be favored. Ala kita ga dun tim isa kari so ga ha misha warga isa. And he's humble. Very, very humble ga hara. Kiman yaga ya paga 2020 san. Am wan amsu. And well, again, I wish I should be there. And we can stand together. That was his wish for me. Anyway, yeah, I know you are going, but I wish I was there with you. That was his last word to me when I was there. Amuski tuna mu kwarto amuski kidiri Uganda. So what did he do? Iminada. So did you get the youth together? Basta poga speech dan youth, we need to build the youth up. Ana nyang kwan dul. Asa message wala mam su then I will never delete it. I have it still in my phone. He is a man of encouragement. Tani mo mina da tuji su. Ada ki tani min tu spirit pen mo den. Kamaru mo mis kois. Ada yaba yu gara den ki kam kois mo. Ada ki di tafa. Al chorot bese jalan ki, itemi kar meri kup. Ati ta official lakin mina tuji ten. Ki tafa kan yaba. Al chor mo mi ta karar mi ko chor dan ki ta bar pe Uganda haraj tani. Ato kul bisene, pante miga ordain bisene. Tiga tuj tafa 40, 100 percent har ki le to na fadi bisene, ki tafa kanisa. Ba ari dan, ta history ga hara. Ite yan jina Uganda dan. Punya ngam ni mission mon. Isa war mission ma. A min torgu. Me and him, we communicate. And we make that happen. And what am sa, Yusuf, say, what can we do to put this thing into logo? And I'm like, "Please, can you help me?" I was adi. Kuma fara idea taga idea ga gahara aktar yani. Ahli kalbina, yani kalbina. But me and him, we get so close. And that's why I min kaga bi sule dani. And I believe we're gonna do something. Lakin, we said that too later, we can still finish what he left. Isa in dargupin mo, isa in we have to finish what he left. Yani, haja kurush, utin turi haja kurush ten. Yani argi dwata, taman duwani sa sharaga isa nyaka rais ma community ya, in tara Yagub dan. Me and him, we did it. Am gu kwar go bunja argi dwata, so what can we do to write this thing in this shirt? Awa arki tuan morana kwar dan ki Youth Initiative for Peace. And that shirt is there. Yani, Hashim, Karal dan misha Yagub. Yeah, I saw it as well. Yeah, me and him were the one did that. Kumisa dwata madia isa, pele chairman ma community isa. Am sure am gambo metani. A dwata, so what can we name this thing? Am gu yuwa team kam na ki shark. Waki wajan yuwa na ki shark, sen tamandani. Am gu ogi ha tara shark, ken tara man pi tara da. Am gu ogi ar wajan gam yuwa ki ton koshte ba, i pa ya bisumara waki ni temish. Ar wajan gam waga shark te. Ya am gu kwara team dan gwa kan shark team. Tal jamdar ki, so what can we name the other team? Other what, you know? Just let's put Lion. Yeah, we's Youth Lion. And we did it. Yeah, am sura am team to Jan, but then that logo is already playing out there. Aga pika na bang, you know, am su am kwar go back and forth, back and forth, and we in communication. Dan kia mi bunja friend mo, kwar go, waraka mo, then I sent him all what he need, and he did it. Al ga kim nan, and mo yapa na ki John. Lakin, isa mishana taka ya di kit ko mo maran, a Peter dan gi, ko kam na ugi sa e yapa. Kumita yek misha hakuma dan, yani ina wani mi nonu mo. Peter dan, and mi nonu da kam ko mo. Ko hindi gum nan, dala Dawuda inun da John. But at the same time, nan, John nan, to ngam hasalu mo, ko ar gu, kulu mo, isa kulu di pa. Ba di kan tara prepare ren, area, pa mo nyaki John. Agi wadi dan. And I did send something to him, wakan, "Take this to your family." Colored by Ukimbini. I sent him money to buy uniform. Uniform yan kuri mo pa cheshu. Peter wani mo, and they get the feedback to me. Okay, isa torga a chairman ma community. I sent that money out of my pocket and bought like four or three uniforms. I go, "Okay, even you can buy some for yourself." Mi mo ya pa cheshu mo ni mo ya cheshu puni bo, so you look like somebody's professional. Yan pele pige, man Uganda, okay, yan pele Uganda, yan pele pige. And he did search, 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 and we call communication, and yola kakemo, hacha sura, yola put, hacha sura. And I worked very close with him. He's the person I get advice from. Kimun Cameroon, but I do want to be touch. But we will never give up. We will never give up. We will finish what he left off. Bara ana tujan dan adi tada humble ma community kuru. Isa das kum. Ar chanta mo de isa. He is a man of overall. Wani bara mo kuru. And isa ne kam shoki get closer nyakadi for so many years and isa soro wa dinga mo. He never say you are uneducated and you are this and this. I never heard that from him. Isa kara spirit misimuna. Sura yanisa tide, and I took a lot of pictures with him. I have it. I took a lot of pictures. Kona monde yaga kimun kama tanam put even a video ngam jiri mun, I'm with him on that video. What he speak is still playing in my head. Aywa, the motivation piti dani, it will push me to a limit someday. Baki God willing to keep me. Aywa, he's a good person. Arumgimis chiga di monkodismo. We will never see him again. Nana mishan wakan mina boy. I wish him the best. And thank you. Thank you. Shukran, Yusuf. Awa, ana kama enough information, pero kamba na ka Yusuf. Awa, ni kita yana boy. Ngunu wata ka good communication with me, bar mo min, ki hana bar mo kemba na ze. Ya ko di na fara mish, al ko di pa di di eri mi de kare. Is training alo na na ko mi je to ro ko. Bamba wa ki wa di mi se kaman, still you are welcome to do so. And thank you for the kindness. Ni amra ya ka. Ha ni nyut ku ni simaran dan. Malesh, ka ngana. Ayo, that's okay. Ba. Ara nene amura wal te hira kadina gu alga dana ali gadir dan mo. Mo for beni un sugwan dan bamba na yan dan ba. Ba yaw kambe machiran. Wadi yan dan am dana ber kolos am suga gara. Me mo tuji mina gara dara chulu de. Am ko nam su in mo hagu ma mun dan. Yaw to mbiri mina dun tor guma Yusuf mo ko ni. Dum am yugut am diba. Tina wadi jan jine ben mi chig ma gu mara tuji. Am jadi sa. Kam tonte shwayiza. Ma kal udan chiga di da zite gan gi din mira table an. Ko ba jian garan adi gan san. Ya o mun dimbiri chiren garan. Adi dan wada tuj di mina wada yan dan dan yani. A dan ya dumbem dan yani ko shoro nyor ka hara. Om tara kambe am enam su. Adi tara mumbem gana adi dan. Ba, Arumgimis dani, ja Arumgimis chigar mun kuti spirit. Ma tuj mina da hakuma dani, yani, da wadi yan dan, da ber siri sa tuj ma hakuma. Mo miya tuj. Ya Arumgimis ya kala di dan dan. Dalga na mo san. Ba, ga jiman ina ba mer ga san mir gwan on ma Yusuf san, wadi be me chira. Wana ma table ga ni san dan mir, jan din ma table ga nargi, am ginya ko ga nam su dala gi ya isan. Wadi ma darja ma bem ma chira. Ye ga ba mer ga jimu. Ali da, ali. Ko wona da da no gi nye, iku mo muri da ni. Ana sa ti mura mi gam ku ba. Ya ko dan gi kan gam ba be na di. Ar ko James iku mo mun da ni. Ana sa mura mi gam ku ba. Dalam sa mi shaw mi ni imana muni sa. Isa mi sham. Iyi kan. Ya go ona da dan wadi yanda. Jackson dan wadi bem gana chiran ni yani. Tera mu bem gana. Mo hakuma mu pa. Tombiri mina di dan ja ja ka hara de pa. Mo mi tuja hakuma dan ya wari. Tora ma hakuma gwanda na mbi kadira. Mu chiga e bulbir ko mu wadi ngam tadi mola di bani am gwani sa sani sa. Am mishar boringa na kita wadi ki. Eter mu kwani jan. Ya wadi jan bana dani sa. Joseph ba dan. Wadi ki gud mo bana jan di shesan. Wadi mbiri chiran. Ki chiga mo jaran na tuj biri ki wena ni. Ari kale ga Umar idani dan ana ki gar. Gar min hadar mun kuba je. Min Jackson gar mun kuba je gar gana. Ya war kale gar idan gar kum dan. Ja ja gar umis. Gar mi adi mun kuba je wadi mbiri. Ya war sura dan gi kale ga dan an gi gar adi dan. Rapi da ki a dani, isa mina dunga mo lakin. Sura mbiri yan biri aha. Gido yar ka ni dani gana dani ba. Gana dani a missionary eni. Eni mogi mina da tuj. Ipa banjale muni dani dali. Ka gwada gwad awar na yilimi ko me da ashara wala da mun sa mishka. Gi mish adi dan gi gana dan dawa de gi gudura tuj ma. Gi tapa jan. Pa hilga adi dani, gana dani, a hisuru mbiri dani, adi dani, bor ma dugu bor gu kwani. Dal bor ma dugu bor a tuj gi chigana kwani adi. Argi en kwani dara man pet. Yaw, hisuru mbiri da han gi mishka adi dani, mumpa sho doko dani. I bongo mar adi pinu en tapa ka an dani, kwani kukul a tuj, kuma tuj bidi minari dani, yani ena kwani. Kuma adi toson kwani babu bor, kwani kukul a tuj. Nogan piga an dani, yaw kwani karu mun dan, kwani kula dum. Argi ya di dan dum mi. Kulu gan adi ya. Ya rumus ga kalan musa. Adi sa lowori jini isa ya. Wadan dini kwani ba boring ana. Lakin isa mishum gi isa ya. Aha, misha di belel belel. Itombiri gi minari, dali isa mishka kombili, da mishka e gi so, wana e gi mishka e gi da pamodan. Mira tuji banjale da. Argi mira tuji kom kwani ba wa kulun. Dala un gi en, un ga shwag mbem ga gara daban wadi yuga hodor riba. Gud un miri pongo mari yan der sharman buni anytime tapa barmo. Un gi en, un ga kaman ga kahara. Kum en ma kama tuj piri. Kum adi sa ko isa. Mu wum piri kum rada wudan muru wud e mo ko shari jwat ebe. Kum anasan. Ya rumiski ya chigar mo si studio mo. Adi sa logo di sa ya. Ari dishan dani, minan ari tombiri dani, nyaka Jackson dani, kom uni dani, kadirin mumia tui. Hakuma bor, bor gana, argi ya yamu gi jwa gan gi chimun. Ya rum suku war mo dan. Doro dan. Ya wil gi wil gari dan. Dal ari dan man pet. Wanu go go igan nogan. Dala mishari mira turmus kan. Ya wadro dan gi ma chorgu mudani. Ko mun enen un ga fagu mbe man ga kahara. Argi ya ipangamu migi mishgada di. Kom enen un ga kamu kom ya ni dani. Yaw, kona kwa izira ga kahara dogu minari. Ga mum bidi yan san. Yuga hodor riba. Kwani kwa bidi musa zaban num ji kwa ini. Mum bidi ngana dan gi. Minuna tui ma. Shek kwara. Wa ya oro miski chigar musis munin dani. Wa ana ki chigari embul bidi dishan dani. Wa na walar kani aki talgum sila ana ki sharak dani isu kugu mishana dani ana ki chikuni. Uni ta e mahakuma. Wa ya wa ki doshumana. شكرًا، شكرًا. Ana mi tawi kwan ga shi wala kwara ga e. Nafsu the same thing, ni kamara lafiya. Ko rai su ko ni pamba na ta, pamba na ga e na. Ko su di kan nas ki shukran. Katan. Ana dike mo mena nare ka jima community dan. Ana tana kwan jan bana kwan dan mo kul nan da ta ka on gi bata kana tawa shaka ko ta history dan on war ko ka bana musulmi ko ne sidara. Ana tegi ni bana ko ko shi ko no ni ba. Ana ke o ka de te pa ko ni be se man to kai. Okay. تفضلوا. Ana oyo kuma kata kata ni. Ana wote ku boro mura pa ko. Kambana jan ki disi mata. Kana watu mbati asa misha ni sa. Aji hali ta sukwai. Enga gani ka yana kana kia bugeti. Eni kuse pana tana kia bore. Okay. Amra wode ke dal ka ro mis por ka de mi me ko jana no mere a sa mi sha de ke jing jana sa je ka da so kwa e mo wal ma kunya de so de de sha no ko boro boro ma mi sa mi sha de sa. Ana wode ke dal ka ro mis por ka de mi har ge ya ko ka ti sa na ke kam ko ka tende ke na ko de. Ato de ma de mi re mo de. Boro boro ta ta. Boro boro. Por sa. Ana o de ta ji de ka hara. Atende ya fani ki. Ina na fani to na kam ko fani. Ali inform ka ka hara mo. Mina na to ana na ki i fani ko ko ni ki na ki. Ka brother bana Jani ka pampana. Kun maru mo. Ina kalma ru mo kan ora mo, mo kalma ru mo, mo kiri mo si, kunu kiri ka hara. Asumara ya tutu ko mo ka janga ko ona mere sa. Taba na no ba ni mishka ko bore, dhali mishka ki eka da han yari han da ki na history ko bisa, ko mishka sa. No ka ka hara. Dhali Jackson ke na mola di ka ka hara. Kam ta sar hospital ka kinu kan kona na mili mili dan ta sar hospital ba sa ki kam mo putar peni Uganda tele ki dinya ke na Allah ni. Ya o ben so jenda nan ar imbula dan ba amang ben jaja a brother bara jen kin jai sida peni ai watara ki mo put bore. Dhali buru boro mishana kina kaman mo kin ma mo jaga, kika di, kin ma hapu mari, dhali kaman ko jaja de ba, ya ba da Thank you. Bravo. Shukran, shukran, thank you. Por eso di kan das kin kara kona bok to ma agenda ni tara da ta. Ya, a'di to embol tan wala. أيوه، تفضل تفضل، خذ دي. Yalla yalla bala somo. Ni goshmu. Ana bravo. Kufanana tushwane sana nitapanga par mo. Yen ada, a'di tara masin ba mo ka Linda dan, a'di kusin ko shara na ka kara ko kimo. Ka last, ka wala mi dan, kan wala mi te dan, after three days dan, a'di ki ko yari. Wot mo kan ko jan ko waja isi to kara. Yen adan a'di mishki mishka da, mishen da last. Mishki mishka dan peni yin ko dishit mo isa ka 2006. Ina mi imo akan yana ko ipum ko yana mo tabar tabar dan. Ya ka mari talari tada masin ben poisu. Mas pasin ben talari to mas bahim. Ya mo to jan ka salari mo kan a'di sa ta wati mi wati na mi ta isa. To ko posa da tu ka nyori dan ko ci te tal gina mo ko ta ji dan. Ko na na san ko mo bi ki sa ti de na. Ko so ko ma de mi she. Yes, ar tu ka o ka ka kara. Ya, ta ka sini ma rum. Ya, isa ta na ko mo bi ti sa. Last pa ka wala mo ka ci mo ka 2021 san dan a'di ko bo de bi. Na bete ya mi na ta igu pam ga Linda pa a'di mis jas kumba pam di wakata mo pa America mo ande. Kala mo wala to ka por ma isha dan. Isha dan kan tara mo ma kena wati, kena wati kambidi. Ungi cha war ko lo kun su isha tor ga ko ga masha Mariam. Ar ko ga tana masin bidi. Lam ga wal banya kali dan. Ma a'di ki bar kum usulelin, a ko a'di ki aisa murami ya pasana ni pia ya kara. Ya. Tuan bin piti dai sum gu tit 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 ya kara san. Ko na wisa didan. Ko so misa mishi. Mit ba ba na dan no ba dan dan dukadan. Ada sus ana ka ba shu ana ki mish ba ma jesh ban Musa. Mura o ndege. Shukran um ban chikun monja. Dhal mish to kuminuni. Dhal to shukran kuma Adam mu ya na dan ana shara to waga ne isenyo. Tidiana. Tenengam baram mi ai wasira im ana na shara ke senyo waga mande. Dhal ako kumu ana no shukran um baram. Thank you. Thank you. Forsa mina tal kanyar ka hande waktu wani nge di. Abi de kumara point. Kumara the same thing. Better. Bora bora ba, kana toko de makana wana kana to kaza. Bora bora. Aiwa. Bora pa tal ka tita pa kum, ya biana, kamba na modern, ya modern, dhali ko kumra na wal, ya ban pele mara taban kaban ma kuma, mo mena na tuj ma kuma ka jingana dan, isa tani mi ya isa tal ke to achiran ki tana ka ge mo ngapi mi. Ana ina dan o gi kulu isa. Ya kum kan eni mo gitara ka garga ya kuma gi sule kani e tuj ma kuma eni me ki chi jada kuma. Dhali ka jingana dan ko on mana sip modern gi ja ja shwanin, dhal onan ki bor bor ka kara. Ani isa tushka ke isa to muhim kwani sa wari wala di e adi ta kuma isa wala dan anan ka reserve pam pi ke man. Adi dan, tenenga mo Uganda, mo jan tina adi dan. Am wala to ka phone kani san, am gi wal, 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 wal. Am wala to ki bor, bor dan. Dhal am tana mogo, am so di shani san miti, on ma to san dhal ai sa, mo tana di wal tima jia san, am sa kama ko ka jingana kani san, mishi teme kani san, isa misha kama jaka mor, peni adi, a jena wawa. Adi mish ka kara, dhal ki kam ki kama malany ka chi man sandan am ki mish mam su ka kara. Dhal ki kut kut te dani alas tok walam wari a, ara wiki de ka ese dan nan ki walam ka ri tigila ti se dan, ka ri tigila bat naskina, a dan misha sura mbiri ngam tina de wana ki chi tina de mo warga ke wa ki miti e ba tina de computer ka. Mina de sharing a ki warga, warga de to message pi de dana ko warga ki mi ar mo karan dan amra ya ko ya mi atuj mo nyake de ba. Ana ya mi atuj nyake mura ngaba tuj tuj nyake warga ki chi ma. A to ka ni sana ko warga ki, amina mi atuj ma tabini pa mun ki boro boro mi ya ba. Argo aki bora bora usa gu pa mun ba so mun dani. Um mun mi a recognize kana nisa ko jan da, isa dara loko mati ya. Um nu mi a recognize si ba, kum mo inu mo ka piche dan kum, igin pena tab, igin pena je shidan, um nu mi a recognize, mo ko mum sida. Dhali gi chane dan arbatan pila mi ari dan la kuwar mo gi chane. Tala sa wana ki batisa adi kuwar ya. Kom kwaya kam mon yuki Yesus, yuki mo shora di isi dan. Ami sha gi uni kun chik ko ka jingana dhal tuna tu ko marum isi ni dani. Uni ari yuku ba pamo ka jingana, uni ki ba pamo, umu i ko mo mo kudi simun. Isa ta chwa, wala ta bati, wala ta sa miuni sa. Rum isi dan la kumbide mote i domo. Ki kwogi a hatu e, a gu kon ma shetan ki pe gi mi, ar gi kala ri mo nyaki uni kun. Dhali ma mo bem ki ya bat ka ri mo shonin. Tala tunga le ki ya bat ka ri mo shonin. Uni kwan do gun mo dani. Shin buni ki dar gur og rich ki monje shi kon. Ya o ana nani san og na og mi gu atu shin buni ki kona tu uni. Dhali aban ma pa ban no kani dani. Ana ka ris mura i en konde yuni sagi adan. Mishari ka no ka dani san lakin gisa mishka gita da, gita na usra gi ya ba isa. Dhal ka history gi tiri dani. Gubut gubut wa bas pena tamo tamo ni. Uni dan woti ya ba. Ki emen na kabanjo gi ya ba dan in peni pa mpuni kunduk, ba yuku kunduk te ba. Daran ki emen to wari dani, un ki i dan, i puni pa jale dan, i kam terap mo peni Noka dan, peni man un ki tagu pam ki sulenin. Dhali embulian dani, peni choma pa ni, isa peni ya ba isa, ya ba di chan mina 90 mo. Amina 100 mo wari ba. Ila ta mo kwani kun kita, kun kita ki kam mo ku sule, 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 ki mema ba sidan. Aisa, adi yat mo din ki sa, akamate ne putin ya kare dhal. Adum shariki bidi ta sibe ka buda tenan, ya woti Canada dan. Dhal ki chan chan dan, na woti ki shukran ka kara kum rais ma Nil al-Azraq. Ki pa mana na, dhal local community chairman, ka meri, uni ka edani, a dan uni a tigi tal ki toyan tidi pa mana na ki sule te ba kom. Ana ka jingan a history mba na ki shara ka na monde edani taj ana ka dis dhal mul ka tiri ana mo. Rij ana twist en mongko ka kwamba. Dhali mongko ga tunde, dhal mongko ku mongwam, dhal mongko ga pisi dan. Aromis ki kal ana dan, ana gi tagi pa mo Banjaro, mechigi yoga na ari gi Banjaro. O mo nana taga tun tupul, dhal o mo taga tun gwam, dhal o mo taga mo en. Mister ko ani sanan, ogun maro misis mo mo esta, okon mo pa mana Bible bar mo dan. Yani, mo yuki yukari ana sa, ana sa na isi kor ka nyor wakari, o ana ki e yan mo, e muri ya e mo. Yani, ana ki mishkoban ki ari dani, isa yamba ngap ana, dhal ngap ana ki temi ben gada, ana ki ipen ko kan bidi power ka dara ana ki ipi baga piche, mo di shadi is. Kom embul isa mishana, dhal yam bidi sete ta surprise, isa kom mana isa, yam um de sete ta surprise, kom mana isa, dhal kom adi isa. Uni in ki sa tene buni ka kare ki onu ki, minuni iba bang. Dhal mo gul buni ke ngodi sa do tip, ana ki do mission isa. Uni igin mo ki sule. Aki ana mina ogu pore i dhal kam kos teni, ana mina idan ki sule. Kom wathi ngam pen ana kwan ga dete seni sa wathi ki muri ya ba jan sa tida, mon kas pidi sa tida, wala mon ba pidi sa tida. Pa ana wate ki tal karo misi dan, borgu unu mi mo muni, au borgu unu mi mo, lakin tal ku borga ana misi da, e mo an, ogin ana monje shidi shani san. Kum mo misi sa mish ana wana sipiri kata isa, lakin one day dan ki ana mina mi a reach a destination jan kin inu ni dan. Kana mina ogi i mo jan mura ori cheri dan. Kuma mi shagi uni, ina kanun tan ina ikon kad marumis, uni bamba ga bora bor dishan, par kumbe madan ki murga toshi mana ko de ki shukran dokke kum Amusudin bana ki put ana mi dishan pa mana dhal shukran ka kara kum Taban kanisa bana, ka Adam Bukal, adi kad marumis kala sus bore pi pa mana na dan ma hadar. To yani, dhal to ana ki mina na mi sa yamba, ki shate ne ki ching baru mana ka te te kwat kwat. Wa agi to shi mandan, thank you. Thank you. Thank you, Vice President. شكرا. Ah, why? Korsa kikanja. Korsa ma rais naskin yana ta kikan wadi ba kana, wadi shari sa ta wa ke. Daga hapo mreko kwa kai. شكرا. تفضل. Barnamij numu namen. Okon mo. Amore ati gwad gwad kuma mundu nga Jackson. Taman, ami sa de gwad gwad kara de ba. Embul kan yada ka tem mishir kwale ka 2006 wala 2005 actually. 2004, ena 2004 moro. Ami sa de. To, tanga pena di moro din an de. Wala toro. Ko kwani ba de ni, ko mi ta ko mbon. To, won ma yisi ba mo moro. Kam ka pena de mi gara. Mo ka me ko am suka den. Am gina gisto a sesa. Adi ene mo wana sesa monkese gara. Mo ma fi kwani ba de ni, inda bor. Ko ma lip junu ku mo ga gara to kan torna awi embul yana ninge ni. Adi zar kam mi gara min ko che gara, adi kam wadin jara ge den, shan gi mo jine. Wadin jara ne ta usas. Ina ni yakaddi. Adi ga lo mar ga grammar to din porara. Ko ge mi sin English pen den ko ji imun den daga talim guru. Ara ro da, adi da has da has gara di. Adi yare mun den wadin jare kalan mo den jara ngo ya, to ngon bus. Ya wadi gita mi so talim mo pen mun. Adi enen ki kwani ba in bor, to gam ka pina ga gara din. To na ga shama chim par mo, ki mbul ki shor kole. Daga isu telephone kama mo man kwan. Ar ko ge ya mo mun de ya, mi to mor di. Mam kan nya na ko sa pasi mo warga. Adi mi sa pen mo yan. Wa ko ni ni ko sa ni ko ga di ta wa di, wa di ta na ko. Picture kwana bang na ba class min iya jwan tawa. La nga ba kana data kwana wakari, but sorry. Rum mo wadi mo den malesh. Anga kana data kwana wakari gara ta push. Mina to ko mo ya ko mo kesh. Lakini sa ko na ke di shida. Usi to wona di den diploma tu wana. Di mo isi pa mo. A bas nga ba chigari mo ja ya mo eti bo kuni. Am da ba mi. Aku je mo. Shukran kaman. Tarum mor gemi. Tarum mor gemi ga mo inya muri. Ana ga ku ni. Thank you. Ado be dinga ba chai te ko mari ba. Ana pamba ga no gani. Kuma mo lad mo malesh. Abara mo. Aywa, barnamij tu e den, muri ay bese den. Ta wor gi ana mura mi dal ga kambana, yil gin mbana chwa, ar gi mi chura ar gi koma mo. Ana bese mi bar mo bese bulan. Thank you, shukran. Fadal, fadal, Adam. Ibu dara barnamij pinu to kam kol marum mo. Ya. Durum, durum sir. Baru mi moment tadi. You need to record it. Wa mura kada ba. Yan kora ma pili ya. Dia, dia ba. Itwa i jira naskin a den gumurum na ni, do ira ni ama wada bi pi kwan di mo amishina bore, ya pi kwan di mishaira ona mere ne de gango soni.